Avancî, avancer. Èl boutâdje va avancî râde. Le travail va avancer vite. Awè èn-avant, en avoir gros. Il a èn-avant di l'awè vèyu. Il en a gros de l'avoir vu. Avant-din.ner, matinée. L'avant-din.ner èst paujêre. La matinée est calme. Avant-yêr, avant-hier. Avant-yêr, dji l'é rèscontré. Avant-hier, je l'ai rencontré. Avau, parmi. Il èst avau lès bouteûs. Il est parmi les travailleurs. Avau, aisance. Mins qué-n-avau pou d'viser ! Mais quelle aisance pour parler ! Âvé, court moment. C'è-st-in âvé di pléji. C'est un court moment de plaisir. Avèrtance, avertissement. Bèle avèrtance qu'i nos done la. Bel avertissement qu'il nous donne là. Aveûle, aveugle. L'aveûle travièrse èl tchimwin. L'aveugle traverse la route. Aveûglète, colin-maillard. I djoûwenut a l'aveûglète. Ils jouent à colin-maillard.